आज तो छुट्टी है रे, आखो दिन भर खेलांगा आज तो। जदी कई छुट्टी आपणे खेलवा बले तो आवे। हाँ, हाँ यार, मजो लांगा आपे तो। का रे सोरे? कई हो बा, माको जीव लेवा का आया न्या? जाओ नी, माती के काम है। अरे, थाती के काम कोनी मारे। ने मु ये की रो के स्कूल की टेम पे यहाँ लिमड़ा पिंदा बेटा। स्कूल जाओ नी, कई है यहाँ लिमड़ा पिंदे? बा, मैं स्कूल जावा के नी जावा, थाके काम होनी बात थी। मैं बेटा माँ के, के बाता करिया। ते जाओ के, थाकी पीछे दूसरा खेता मर जा, मने गारा देगा, जाओ। अरे अड़किया, तू मारे हामो बोल रहे हो? मामो वेदा गयो, मामो सर्टिफिकेट था ही क्यों? नमो की रो है, था बापे केवा दे। किता सोरो यो अड़कियो, वड़ियो वड़ी। अरे बा, मा पापा मत कीजो यार, ठीक हो गया जो करूँ हम, मा पापा मत कीजो यार बा। वाह, था पापा ने नी कोवा, पेला वता यहाँ का बैठे थी। अरे बा, आज स्कूल की छुट्टी है, जो टाइम पास करवा बले मी यां बेटा खेलवा बले, अब छोरा ही रा जो। अबार कई की छुट्टी है? हैं? कई की छुट्टी है अबार? अरे बा, आज वा जयंती है नी, बिरसा मुंडा जयंती, वी जो वना के ऊपर छुट्टी है, वना की जयंती आज जयंती। का रे, ई बिरसा मुंडा कुण है रे? मार तो नाम ही अबार पहली दाण हुणवा में आयो ने, नाम ही नोने मने। बिरसा मुंडा जयंती की छुट्टी कई की है, कुण है, बताओ नी मो। अरे बा, ई स्वतंत्रता सेनानी है। अणा ने देश आजाद करवा में, देश के हित में बहुत अच्छो कार्य करियो है। ने अतरा साल थी अणा की जयंती नी मनाई रहा था। अबार 2 साल व्या के, पिछले साल ने अबार जो मोदी जी ने सरकारी छुट्टी घोषित करी, अणी बले। अच्छा, अच्छा, अतरा साल थी तो मनाई नी रहा था। ई मारा बेटा का पेला का लोग बापड़ा जो अच्छा अच्छा क्रांतिवीर है, वणा का नाम दबाई रहा था। मोदी जी अच्छो काम कर रहा है, बिल्कुल छुट्टी राखी वणा ने, बहुत अच्छो कार्य कर रहे हैं यार। हाँ बा, वो तो है यार, मोदी जैसो आदमी क्या मिलेगा, मोदी जी जैसा प्रधानमंत्री भारत का, खतरनाक केन मिलेगा, या बात तो केनी पड़ेगा मोदी जी की। वाह यार, मु जाऊँ, मारे मोड़ो वी रो, मां पीछे में दूसरा खेता मर जागा, जाऊँ मु। अरे बा, जाता जाता ना की जाओ नी, के कम से कम वीडियो ने लाइक तो करो, लाइक ही नी करे, ने देखे ही कोनी, तो पूरी देखे ही कोनी पहली बात, ने शेयर ही नी करे, की दो यार वाना ने यार, कई कई ने थाकी गया मी, ठीक है, दो एक दाण कदी थाकी बात मान ले तो। अरे हाँ यार, ई छोरा घणी मेहनत कर रिया, ने वीडियो बनी रिया, ने थी वीडियो लाइक नी कर रिया यार। आपणे गाम वाला भी ने थी वीडियो ने शेयर नी कर रिया। थी नी करोगा तो कुण करेगा? आपणे गाम वाला की आवाज कुण उठागा आगे, हैं? बेचारा सोरा मेहनत कर रिया यार। या बात तो को मु, वीडियो ने लाइक ने शेयर करया करो यार। हर वीडियो ने शेयर करो थी। सोरा मेहनत कर रिया, आपणे गाम को नाम ऊंचो वेगा, आगे जागा मालवी भाषा और लोग सीखेगा, फेमस वेगा मालवी भाषा। तो वीडियो ने लाइक करो थी, ने शेयर करो, ने चैनल ने सब्सक्राइब करो, नई वीडियो देखवा के बले। तो मु भी यूं ज कहूँ के बा कही रहा है, तो वीडियो ने लाइक करो, अपनी मालवी भाषा ने ऊपर उठाओ भले, आगे पहुँचाओ भले। आप गांव का लोग सपोर्ट नी करेगा तो कुण करेगा? आपने ज करनो पड़ेगा। बस ये ज की रो मु, अगली वीडियो जल्द आवा रही है, तब तक चैनल ने सब्सक्राइब कर लो।